Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na pajoh bu laju, Bang, hak lombo? Bèk lé, Dik. Hana deuk lom, Bang. Hai Bang, nyoe na ka meupikiran lôn. Meupikiran peue ro? Ka éh malam. Man bekam sosi éh samping ni. Lagée nyoe, Bang, hai. Man tanyoe nyoe kon karab tawoe bak moh mak droeneuh. Sedangkan méuh jeulamé nyang droeneuh ba hana lé. Ban bandum ka lôn peubloe, lôn bloe asoe kama. Alah, hana peue pike pih dia di bak dua. Mak meugeupeureumeun tan. Haba droen lagée nyan, hai lôn woe méuh han lôn na. Anteuk ka malée ya teuk. Na peue geupeugah dum bak ureuëng. Oh, jeulamé mandum ka ipeubloe, ibloe asoe kama. Nyan khori pih hanjeuet ubeut. Lagée nyan sabe nyan. Eh, neudeungoe. Man meunyoe tabloe méuh pih tan péng. Uroe raya pih karab nyoe, kiban cara? Lagée nyoe, Bang Mahan. Tabloe méuh, tapi kon méuh. Méuh tapi kon méuh. Kiban nyan lé ya? Alah hai Bang, titanium geutat mirip méuh. Sit lagée méuh asli. Tahan ih, hana peue-peue adak tapakek hand body. Abéh jih meunyoe tapakek tiep uroe, Bang, kon han ijo. Kok iya na sama-sama lagée-lagée doble-doble biasa nyan. Dan nyang leubeh hayeu lom na neupeue, Bang? Hana meubée beusoe. Oh, jeuet. Hana meuhai kan? Han, nyoe lom pih teungoh na promo, Bang. Soe-soe nyang bloe saboh barang geubi sineuk euncin pre. Bereh, Dik. RZ Titanium, solusi bergaya tanpa banyak biaya. Dapatkan segera emas Nurmi berasa murni, berbahan krom titanium. Tersedia dalam berbagai ukuran. Masalah kualitas sudah pasti tidak ada masalah. Kena air, aman. Keringat, aman. Luntur karena kena hand body, gak akan. Pakai selalu, sudah pasti tidak menghijau dan pudar. Harga juga sangat wow. Gak perlu heran, kunjungi segera RZ Titanium yang berada di Kota Langsa, pas di depan Masjid Raya Kota Langsa, Bunda. Untuk kamu bukan warga Kota Langsa, tenang, bisa kok berbelanja. Follow aja TikTok RZ Titanium 2. Mau lebih banyak promo lagi? Join live RZ Titanium segera.